حالتنا صار لنا اليوم شهر، شهر وخمس أيام، يعني، مقضينها بهالشول. إحنا والحلال والبقر كله قاعدين بهالشول. يعني، شنو حالتنا الله عز؟ شنو يريد واحد؟ وين يريد يروح؟ تشوفين كل هالنهار الطيارات والقصف والصواريخ كلها بالجرية، والشظايا تحت الشظايا معبيات وجه البيت. يعني، واحد ما عاد يقدر يشرب كاس شاي ببيته. يعني، يجي الصبح يقول: "أريد أفطر." تونا تا جينا من الشول، الله يقبرها هاي. والله ما عاد نعرف واحد صوب يروح، ما عاد واحد حتى المي ما عاد نشبع المي، شنو صارت حسرة علينا. نوبة يقولون الساعة 12 بالنهار يصير، نوبات يصير الساعة 3، نوبات يصير الساعة 9 بالليل. يعني، ما في قرار مقرر. يعني، الصبح جينا، وصلتنا صار ضرب. كعينا النوب انهزمنا عالشول. إي، هاي كم جهل، هاي شي يقضي هالعيشة علينا كذا؟ والله، كل واحد يا يشيل له رغيف خبز، هذه شي يريد يشيل، يا يشيل له براد شاي وهذه، وناخذ هالغراض اللازم، هوايانا ودفاترنا العيلة، ونطلع بيهن على هالشول ونقعد بهالشول. يعني، هذه حال الله عز. الاحتلال التركي. كل القصف من الاحتلال. اليوم، الليلة البارح، اليواخير، بيت، غرفة الملا انهدت. يعني، لولا بيها عالم هين بهالجرية، والله ما ضل حدا منها. البارح بنية هين انطعنت، هي وشاب، ليل أول البارح. يعني، واحد، يعني، شنو حالتنا هاي؟ والله، هاي كلها على المدنيين. هاي القرى كلها مدنية. صحيح، بزاد بيها دولة، بس كل الاستهداف على المدنيين صار. معينين أكثر شي، مركزين على المدنيين. يعني، ما عاد واحد يرتاح يشرب كاس شاي ببيته. ما أعرف شنو هالمضيعينه عندنا، شنو هاليريدونه منا. يعني، خربوا بيت العالم، هالحز تجين عاي بيت تجين عليه لا شباك، لا باب، لا غرض. هاي صار لنا 40، 45 سنة بهالجرية. صوب هالحز نروح؟ واحد يموت بكرامته ببيته أشرف له. تعال واحد يترك بيتك، تترك قاعك. ها، تونا جينا. يعني تريد تشتغلين، ما بي قرطاس عندك تشغلين وتغسلين. ما في كهرباء؟ عم كهرباء يستهدفوا؟ صار لها 3 أشهر تقريبًا، شهرين ثلاث ما شفناها. أكبال الكهرباء كلها مقطعة. يعني ما بشي متأمن بنور. العنده مولدة حقها مليون، مليونين، ما عاد يأمن يحط يخليها هنا من القصف، يا تنضرب. لولا نموت ما نترك. نموت هنا ما نترك، قريتنا ما نتركها. ما نقدر نعيش غير بهالقرية. يا الله، وين نروح؟ شوفي، لو تجينا الساعة 12 بالليل، تلقين هالعالم بالشول ورا الاستراد، كلها نايمة عالتراب. هذه حال. يا تلقينها جوا هنا الجسر، هنا عند الاستراد، البارحة الساعة 1 قاعدين جوا الجسر. كل العالم بالقرى، بس خففت، خففت. يعني العنده عيلة عنده 10، يعني ظل اثنين. العنده يعني بعضها عاي شخص، ما حد يترك بيته. بس إنه ما يقدر يخلون العيلة كلها. ما حد يقدر يخليها. كذب، هاي كلها إشاعات، كذب هذه. شلون ما حد يترك بيته؟ ما حد يترك بيته، اللي يتركه يروح يبات بالشول، الصبح بده يرجع. من تصبح الدنيا، كل هالضرب كل الليل، من الصبح رجعنا. الزارع له صفرة والزارع له أذرة، الغنم، وين يروح؟ الصبح كنا بايتين، من الصبح رجعنا وسارحين، تونا تا جينا على البيت. هذه وصلتنا. بس إن صارت طقة، والله ما نقعد. نروح نطلع على هالشول ونرجع النوب، وإن شاء الله بس الله يدحج علينا من فوق. يعني، عي قيمة هالشي جاي يصير عليها، يعني، لولا حدا غيرها، ما حد يظل. بس كلها حاطين عيننا بعين الله، بس الله يدحج علينا. وإن شاء الله ما أتحرك من هنا، إن شاء الله. ما أقدر، والله ما أقدر. ولادي يحجون، إخواني يحجون: "اطلعي." أقول: "ما أطلع، ما أقدر أطلع أنا من بيتي. وين أطلع؟ أطلع شنو وأخلي شنو؟" كلها معنوياتها عالية، وكلها ما حد، يعني، تا تقولين على هالرغم الصار عليها كلها، والله ما حد يأسان. جاي كلهم مقاومين ويقولون: "إن شاء الله ما نتحرك من هنا." والله احنا هنا. ما ينفع نطلع، يلا. خلص منه. يعني عم نشوف إنه بالرغم، يعني في النهار اللي أثناء توقيت.